Mathi thuthe 22 khuso 1 nunu 46. Mathi thuthe 22 khuso 1 nunu 46. Nuyie hepie kedivi keshü. Süsie Jisu diviko pie themiako ki pu la di sie, teigei kedie kedimia puo puo nuou la nuyie he puo kesekelie mhie zo. Siro puoe puo kituoko ketsepie theheu nu vor nu di, kepie kebako kie derei süko vor nyü mota. Süsie puo kituo kekreiko ketse la di sie, kepie kebako ki hakemhie pushülie, a theheu kesepie bate, a thudo mu a rei puo phou kevithoko bieliete. Mha peteko kesepie bate, nuyie heu nu vorcie, sishü. Derei uko die süu le kemeza di u mhathoko nu vo phreta, mia puoe puo lie nu tsuta, kekreiu puo lhitho tsa vota, siro kekreiko puo kituoko telie di süko bie kezha se, mu süko dukhriwa. Sitse kediu puo nou meyie phita. Süla puoe puo rüpfhünuo ketsepie mia kedukhri süko dukhriwa, mu uko nadiu thewa. Süsie puo kituoko ki, nuyie he kesepie bate, derei kepie kebako vorlie sü mote. Süla nieko chapfü chaheuko nu vo di themia ngukelie khie kepie nuyie he nu vorliecie, sishü. Süla kituoko chapfü chaheuko nu vo themia ngukelie khie, kevi rei kesuo rei se vor kengulie, sidi u phrimia bu vor nuyie kiu ketsu chülie. Derei kediu puo phriko mehotuo di le tse, mia puo nuyie pfhenei se mo di vor keba ngulie. Sitse puo süu ki, Kezeu, no kidi nuyie pfhenei se mo di hanu ler ba ga? Sitse themiau die pulie kenjüta. Süki kediue chalieko ki, Nieko puo phi puo dzie phalie di kelhoupie chazou kezei nu shüwacie. Sünu kra mu u hu thegei pie batuo, kepie kebako we kra, derei kedakelie we tsacü la. Khezhanuo kekhro dze ketsokecü. Süsie Farisiko keze vo di puo die nunu puo tekelie rhü di kerüchü. Sidi süko Herodmia sa di ukoe pethakelieko ketsepie puo ki shü di sie, Kepethau, no ketho nunu Ukepenuopfü zho pie pethaya, mu no miapuorei rhu pekreiya mo kecü hie si. Kekreilamonyü no miapuo gei rei n nei si kreiya mo kecü la. Süla no kedipuo le shi, se hieko ki pu thie, Khezhanuo khropie Kaisar tsükecü puotou mo mo ga? Sirei Jisu uko nu do kesuoko silie di sie, Kethera kezhako, nieko kie di a kedoya ga? Khezhanuo priesa puo pie a pekecie. Sitse uko dinari puo se vorshü, ru puo sie uko ki, Hau supuo mia rhi mu supuo za ga? Uko sie, Kaisar zo. Sitse puo uko ki, Kaisar vieko pie Kaisar tsüwalie, mu Ukepenuopfü vieko pie Ukepenuopfü tsüwalie. Uko die hau sikeshü ki uko ngota, mu uko puo khawa di tuota. Rheila kesie dze ketsokecü. Sünhie Sadukiko mia huo kesiamia rheila sielie kelho pu di vor puo ketso di sie, Kepethau, Mosa hie ki, mia puoe puo nuo jü di siata ro, puo siezeu bu puo kimia lie di puo dzürieu yie pelhoucie, isi. Siro hie donu siezedzürie kechü thenie tuoya ru therieu thenulie, mu puo nuo jü di siata. Sidi puo kimia bu puo siezeu ze lhou. Siro mia kenieu sükemhie chüta mu seu rei, sizo vo thenieu tso. Sidi thela nu thenupfü rei siata. Di siro kesiamia rheila kesie nhie, süpfü mia thenieko supuo kimia chüta? Uko pete puo lie phre zeru. Jisu uko die kela di sie, Nieko kekrü, kekreilamonyü nieko ketho dieko mu Ukepenuopfü kekuo rei siya kemo la. Kekreilamonyü rheila kesie ki thenulie morei nhüriya mo, derei teigei dieliemia mhietaya. Siro kesiamia rheila kesie tsatie zo we, thiedzü Ukepenuopfü nie ki, Abraham Kepenuopfü, Isak Kepenuopfü mu Jakob Kepenuopfü, isi pie kezhü nie phrü mo zo me? Puo kesiako monyü kerheiko Kepenuopfü zo. Themia krodiu hau sishü tse, puo kepetha die la u ngota. Diekhakeshü kezhatho-u. Siro Farisiko puoe Sadukiko die va pejükewa silie di vo kengulie. Sidi süko donu thezho kesimia puoe puo kedotuo mha ketso di sie, Kepethau, thezho-u nu diekhakeshü kiu kezhatho ga? Sitse Jisu sie puo ki, No n melou pete se, mu n kerheiro pete se, mu n nou pete se Niepuu n Kepenuopfü khrietuo. Hauha diekhakeshü kezhatho, mu kerietho zo, siro kenieu ro, N siezanuomia khriepie n thuo n kekhrie mhietuo, isikecüu zo. Thezho-u pete mu siedzekesiko rei diekhakeshü hanie geinu khepfü phre ba zo. Khrista dze ketsokecü. Siro Farisiko vor kenguketha nu Jisu sie, Nieko Khrista dze kedipuo le ga? Puo supuo nuo ga, idi uko ketso. Sitse uko sie, David nuou zo. Sitse puo la sie, Siero kimhie di David-e Ruopfü nunu puo se Niepuu di kie di sie, Niepuu sie a Niepuu ki, a n ngumvümiako khapie n phikhro shüwa kemochie no a zatsa ba zocie, isi ga? David süki puo se Niepuu di kie liro, siro kimhie di puo nuou lalie vituo ga? Sitse miapuorei puo die kelalie kenjüta, mu sünhie yawe nu miapuorei mhapuorei pie puo ketso sa michieta. Mathi thuthe 22, khusokhu 1 nunu 46, pete bu theja ngukelieu chülie thenyü.